Kipan sasina mayampi arunt'asinxapxarakiktanwa aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, ay uka wakichäwin jikxataskasina, aka COTV uka tuqi mist'ataski, aka canal satelital, ukhamaraki aka redes sociales uksanakansa, mä aplicacionas apaqt'asitarakispan, uka tuqisa aruskipt'atarakispaw jilanak kullakanak, kamis kunjamakisipktas, chiqpachansa jilanaka kullakanaka, urunaka, phaxsinaka, maranakasankakipuni jalakiptawayi. Ukhamikipanxa, jilanak kullakanaka, mayni jilatawa jiwasamp chikt'ata, jawillt'at purt'ani, jilata Francisco Quispe Chambi, jumax uñt'ataxtawa, markachirimpi arunt'asiñani nayraqatpacha, jilata, askinanpun purt'antaxa COTV ukaruxa. Waliki jilata Rubén, arunt'ataxtawa taqi khitinakatix uñt'asinipkta aka COTV uksa tuqina, ukhamarak khitinakas inas isch'ukt'asinipkarakista, jumanakas arunt'ataxtawa. Jallalla jilata Francisco, jumaxa yatichiri, arxatiri, yatxatiri, ukhamaraki markamatsa Iskanwaya, uka yatiñanaksa walpun uñacht'ayaskarakta. Jichhüruxa, jilanak kullakanaka, aruskipt'apxañäniwa aka, jumanaka ist'aptawa, taqi tuqina. Señor de la Cruz, fiesta de la cruz, kurus fiestawa, sasa, ¿no? Ukham sutin uñt'atakiwa. Chiqpachansa mä k'itinasa amt'añawakisispan aka fiestas patronales, ukanakaw utjawayi, ukanakaw jiwasan thakhisaru q'ala takichasiniwayapxi, taqhataniwayapxi, q'ala imantanipkaspas ukhamwa, kunaymana, kamsnasa kasti, jiwasan q'ayachäwinakaw markasan utjatayna, jilata Francisco. Kunasa aka chakana phunchhäwixa amtasiña uka jach'a qhana? A ver, ukat, mä k'it, kunasa, jilata? A ver, ukatay nayraqat, a ver, kunats fiesta de la cruz, sasa apnaqat jichhakamasa, Señor de la Cruz, sasa sapxaraki, kurus fiestawa, sasa sapxaraki, a ver, ukatay nayraqat qallt'añäni, kunasa, jilata? Waliki jilata Rubén. A ver, qallt'añataki nasi wakischispa kuna kasta phunchhäwinakasa jiwasanakan ayllunakasan, ukhamarak markanakasan utji jayp'sa tuqi. Walikipuni. ¿No? Nayraqat qallt'añäni kunakitixa machaq mara, ¿no? Mara t'aqa. Ukaxa 21 de junio, jaykha, ¿no? Ukxaruxa jutipi, ukaxa sata qallta sañäni, ¿no? Ukat aka fiestas patronales ninkharaw saskayät, ¿no? Ukanakampi chhaqruntatakixipï ukax, ¿no? Ukax castellano sata, ¿no? Sincretismo religioso, ¿no? Ukax Iglesia Católicaxa, jupanakaxa, jank'akipi purinisinakanxa, sallqawayistu jiwasanakaruxa, ukhamatpï jiwasanakan phunchhäwinakasxa maysar kutstayapxi. Jupanak tuqir uñtayapxi. Jupanak tuqir uñtayapxi, ¿no? Machaq mara sistanxa, jupanakax jank'akipi, uka kunakitixa julio phaxsinkchixa, ¿no? Ukat jupanakax jank'akipi uka uñtayapxi San Juan, ukhamaw. Kunats jiwasanakan ayllunakasans, markanakasans, uka arumax phichhapxän, ¿no? Nina wali axtayapxän, kunat uka satänapi, uka arumaxa wali thayapuni, sas sapxän, ¿no? Ukat ukhamatpï jupanakax machaq marx suyantapxiri, hasta qhipa arumantkam. Ukaruxa jank'akipi jupanakax San Juan, sas, uka español jaqinakax uchxatapxiri, ¿no? Ukarux jutarakiwa kunakitixa sata qallta phunchhäwi, ¿no? Sata qallta. Kunas ukaxa, septiembre. Jupanakax jank'akiraki ukaru uchxataxa Virgen de Natividad. 8 de septiembre, ukham uchxatxapxaraki. Virgen. Virgen. Santo, ya. Uka santo jiwasanakax churapxit, alcoholam churapxisti, hasta uka jiwasax macharataxa, wali kuspi thuqurasiskaraktan, ¿no? Jaykha ukhamax. Ya, ukaruxa, a ver, kunas jutaspax? Sarakiñäni ukax Navidad, sasina. Ukax kunaxis, ukax kunapachatixa alinakasa yasta jiltarataxi, ¿no? Hasta panqarañ. Panqarañ, hasta amuchxapxi. Jawkatataxi, ukhamaxi, ¿no? Ukarus ukhamax uchxatataxri. Ya, ukaruxa kunapachatixa yapunakas, uywanakas yasta jilakpaxi, ¿no? Wawacharxi, allpachunakas, qarwanakas, ukaxa. Ya, ukhamaraki kuna yänakas, kuna ch'uqis, tunquspar wayrantxi, ukhanakaxa. Kuns lurapxi, kunas ukaxa, ukaxa utjampi mä phunchhäwi. Uka phunchhäwiruxa, kunjams jupanakax phataxa, Virgen de la Candelaria, ukax carnaval, uchxatxapxaraki, ukax. Kunats ch'uwasipxänxa, achachilanakasax, uka yapunakarusa, uka uywanakarus, uk carnavalampi uchxatxapxi. Entonces, q'alapi ukax chhaqtapitaxixa, ukax ukhamar mayjt'ayataxi, ¿no? Ukaru, a ver, kunas jutarakix, kunapachatix apthapiñ qallta jutxixa, uka Semana Santa. Nanakan khaysa, kunakitix Iskanwaya jawksa ayllunak markanakan utjixa. Uksanakanxa watachu sasapisa, watachu kamsañ munix, wata, uka jutixa qhichwa arut, wata sañ munix mara, marani. Watachu raymi, marani phunchaw, maranin phunchawip sañan, uka qalltxixa, kunapachati apthapiñaxixa, ch'uqinakasa, apillanakasa, tunqus yasta chuqllus ña jilaqi jayku, ¿no? Ukaruxa suma marat janich suma marat, uka ch'ukitachaxa, mallkunakarusa, sarayrinakar, ¿no? Ukatxa, ukaruxa, Semana Santampi uchxatxapxaraki, ¿no? Ukxatxa, kunas utxix, ukxatpi utxix akax chakana, ¿no? Kunans chakanax, ¿no? Uka jiwasan, ukaruxa, hasta españolanakax, tatakunanakax jank'akiraki, pero uchxatxa, akax, ya, Jesucriston kurusapi, uka phunchawiw, ¿no? Kuatpi festividad del Señor de la Cruz. Ay, kutikipsta. Pero, kunas jiwasanakan, aymar qhichwana jaqinakan, aka chakana phunchawi? Nayraqatxa, ukaxa alaxpachan uñta. Kunakiti uka chakana, chakt'atacha. Chakana sañ munixa, chaka, jaykhan pä, ¿no? Pä kasta yänaka chakt'asin, ¿no? Ya, jawksan chakana. Naxsichis uka qhichwa arupi, chakana. Aymaranx kunaxaspas, chakaña, ¿no? Ah, ya, ya, chakaña. Chakaña. Ukat yaqhipanakax sapxirakipi jach'a qhana. Ukax inas mayjt'ayatarakich, ¿no? Jan ukax yaqhipanakax sapxarakiw chhaqaña. Ajá. Kunats chhaqaña sapxaspax, ¿no? Kunjaña. Na, akapi chakanax. No, akanxa. Pitatan. Akapi pitatan. Ukat aka sawtanakans ukhamarakipi uka chakanax uñstaraki akas, ¿no? Ukxa jupanakax janipi amuyt'añ, pero wiphalans uñtaraki, ¿no? Ukatxa uk uñtapxixa, ukapi sapxi chhaqañaw, ¿no? Jani amuyañjamäkit. Janipi, jani ukhamäkit, jan ukhasti amuyañjamaskit, ¿no? Akanxa chakan ukax. Jawkham, kunakitix chakt'atxas. Ukax kamsañ munix, ¿no? Uka phunchawix kunas. Ukaxa mä jikthaptäwi phunchawimpi. Kunalayku, kunalaykutix aka chakana phunchawimpipi tukusxixa, yapunaka apthapiña. Ichaxa tunqu apthapiñakiw utjanixa. Llamayu. Uka llamayu, q'ala uka. Tunqusichi. Tunqusichixa, ichhat chakanat ukxaru jutaski. Ah, ya, ya. Entonces, achuta utji. Achuta utji. Yatitaxi chakanax. Anchi chak utji, alimento lurasiñataki. Utji. Ya. Entonces, uka chakanaxa, sañ munixa jikthaptaña, fiesta de encuentros es, ¿no? Castellano, ¿no? Ukat ukapi jikthaptaña, tinkuna. Encuentro de qhatas, sipi uka. Ukat t'inqu utjaskix chakanas. Ukat janiw t'inqükiti, janiw tinku. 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 Ah, ya, ya, ya. Tinku, kamsañ munix qhichwa arunxa, jikthapiña. Ah, ukapuniski. Ukapuniski. Ukapi uka, aka ichhurunakamaxa, 3 de mayo, 4, 5 de mayo, jay ukhaxa, kaysa Macha ukanxa, wal akham ch'akusiñampi uka tinthapipxix, ¿no? Ayllunaka jikthapixa. Ukatxa, jiwasanka ukhamarakipi, aka, kawksankitix naya, ¿no? Ukanxa. Iskanwayan. Iskanwayan, ¿no? Jikthaptañ sañ munix. Ajá. Kunapachatixa mä amuyusa, mä jakawisa jikthaptxi. Ukapi sañ munix. Qhatanakaw jikthaptxi, ¿no? Aka, akanxa, aypi uñjtan, aka pä qhata jikthapti. Paysats, paya, pä tuqit. Pä tuqit jikthapti. Ukatxa, kunatakis uka jikthapti. Ukat kunatakis jikthaptix, wastat sartañataki. Uka jikthaptäwixa, hasta jichhax machaq markam ukhakamanipi. Jikthaptäwixa. Janiw mä payurukïkiti. Janiw mä urukïkiti. Mä urukïkiti, mä payurukïkiti. Jan ukasti uka. Janiw uka Fiesta de la Cruz uka uruk sapakïkiti. Janiw uka uruk sapakïkiti. Jan ukasti uka, kunapacha chakan phunchawïkixa, ukhat qalltix uka jikthaptäwixa, hasta machaq marka. Uka jikthaptäwix kamsañs munix, ¿no? Jichha maranxa, sisnaw, jichha maranxa kusisiñasa utjasapäna. Akham jach'a. Wali kusisita, pachaninas, ukaxa tukthaptxanipi. Jikthaptxi, ukatxa wastat qalltanix. Bayamsi yurkaspa ukham. Wastat ukat yuriwayksna jajay uka. Inas jichha maraxa, wali jach'a llakisiñas utjarakchïna. Utjaspaw, ¿no? Kunayman jan walt'äwinakasxa. Jakawi usuña. Usuñasa uka. Ukaxa, jikthaptxipi. Castellano kamsnas, cierre de ciclos, encuentro, ¿no ve? Jawkham sañ munix. Ukapi, jikthaptäwi, ¿no? Ukax, kunapachatix ichhamaraxa, inas llakisistas utjchispan ukaxa, tukthaptxañapapï. Jay uka amuyt'añapï. Jist'antaskaspas ukham. Jist'aptawayxi, ukatxa wastat jist'artañatak jichha jutir machaq maran. Uka kutichix, ¿no? Jay ukapï ukax willka kuti sataxa. Jay ukhamapï jiwasan amuyusax. Kunats ukpi sañ munixa aka chakanax, ¿no? Akax jikthapti, qalltaraki wastat. Ukat jach'ar puri, ukatxa jikthaptaraki qhatanakax, ¿no? Ukat wastat jikthapta, uka sañ munixa. Jan tukuskaya ukax, ¿no? Jan tukuskaya, ukhamay jakawisax, ukat. Sarix. Khititix uk amuykixa, khititix uk amuyixa, ukapï qullana sata. Kamsañs uka munix, ya, aka jikthaptawix, kunjams, kunsañs muni uka chakanax alaxpachan uñtan uka, ¿no? Jikthaptawi alaxpachampi, manqhapachampi, ukhamat akapachan, ¿no? Amuyt'añataki. Ukpi sañ munixa uka chakana. Janiw alaqa ukham kuna tata kurusa. K'achachañatak. Janiw ukhamaki. Kawkhanxa akham, aka chakananaksa uñjaraktanpi, ¿no? Uka sañjamax may amuyt'isipanxa. Inas jan wal arsiñan, ¿no? Kunakitixta antropólogo sañan, jan ukaxa arqueólogo sañan. Kunsa jay ukhamanak uñjapxixa, jupanakax jank'akipï sapxix, akaxam mä, este, q'ayachañatakipachaw, ¿no? Castellanokan sapxisa, esto significa ritual, ceremonia. Mays mä phunchawins, mä thuqt'awsan, uka mä phust'aws uñjapxixa, fiesta de ceremonia, jay ukham jupanakax sapxi. Janipï ukaxta jay ukhamakitix. Khitinakatix jiwasanakax jaktanxa, ukanakax yatipxtanpï, kunjatsa akas jay ukhamax nanakanxa, kunapachatix nayra achachilanakaxa, aka ñik'utapapï wali jach'aritänxa, ukat akarupi suma q'ayacht'atänxa. Ukaruy muyuntaski. Ukar muyuntat suma akham k'achacht'atänapï, ukataki aka jay ukhamax, ¿no? Entonces, janipï kuna q'ayachañatakikisa, kunatakis, ukat jichhürunakanxa, jay ukham wist'asitäxarakix, ¿no? Ah, jay ukham, ya, ya. ¿No? Jichha aka jach'a markanakan ñik'uts churxapxistu. Ñik'uts muruki. Cuartelan namakis jani ukham ñik'utanir. Wal jani ukan namakis jachayapxam. Jay ukham. Aknir sawtansti, jilata, kunanakis. Aknir sawtanxa, uka jikthaptawinakwa, qhatanak jikthaptawixa, walja chiqanpi utjixa, ¿no? Jay ukham. Kax mä panqar. Panqarapuniski. Panqarapuniski. Ukatxa, jay ukham uka jikthaptawix utjaraki. Kunats ukham amuyapxpachan jiwasan achachilanakasax, ¿no? Sapanqat may jayka warawaranas. Quyllu, quyllu sat. Ah, ya, ya, ya. Chakanansa, jay ukham, ya, jikthaptawi, ukat jach'at jisk'aptawis utjaraki. Uka, kunats jay ukhamaxa. Tukuyan qalltan. Tukuyan qalltan. Qhat sasayan. Uka sawñan qhatax utjix sas, ¿no? Ukan. Qhatax utji, qhatax kamsañ nanakan muni. Qhatax sañ munipï jay ukham mä, kamsaptas, aymaranux sapxtawa parki. Ah, ya, ya. ¿No? Parki, jay ukham parki. Jay ukapï qhatax. Ukacha uka qhatanak jikthaptixa, jay ukapï sañ munixa tukusi, mä pachaw tukusi, ukat wasa pach qalltañataki. Jay uka sañ munix, ¿no? Ukat, jay ukapï uka kunakitixa, aka chakana. Chakan phunchhawix, chakan phunchhawix. Uka sañ muni, uka jiwasanaka amuyt'añasax, uka chakan amtan. Jani kurus fiestakitix. Jani kurus fiesta. Kurus, a ver, kawkhat sutixa, ukax cristiano jawksatuqat, ¿no ve? Uka kunakitixa, tata Jesucristo khaysa. Ch'akkatap. Palestina, ukan ch'akkatapxäna, jiwayapxäna, ¿no ve? Jay uk sañ munix. Ukampipï uka chakan phunchhawinakasxa. Uka español jaqinakaxa, uchxapxi. Uñtayawayapxi. Uñtayawayapxi, chhaqruntxapxi. Ukacha, aka q'urawan. Q'urawan, ukas pachparakipï akham utjix, ¿no? Jikthapti, ukat qalltaraki. Jikthapti, qalltaraki, qhatanakax. Hasta ukhamkamaki, ¿no? Qhatanakaxa qalltaraki, ukatxa jach'aptixa, ukatxa jisk'aptxaraki, ukax sañ munix, ukapï sañ munixa, janipï llakisiñasa, kusisiñas wiñayatakikitix. Wali jach'a llakisiñama utjaspa, ¿no? Ukaxa jikthapti, ukatxa tukusikini, tukusikini. Ukatxa wasa kasta amuyumpi sarta. Uka kast amuypï jichhürunakax aka chakana, ¿no? Chakana phunchhaw amtkasinxa. Jiwasanaka uka kast amuyumpi sarxañasa. Jichhüruta willkakutkama. Uka amuyuy akapachanxa utjañapaspa, jilata Francisco. Uka amuyuy utjañapax, ¿no? Kawkhanxa jiwasanakaxa, ¿no? Akham aymar qhichwanakjamaxa qhip uñtana, ¿no? Qhip nayra, qhipax utili. Qhip nayra uñtasaw sarañax, ¿no? Ukapï sañ munixa aka chakananakax. Uka pachpankas qhip nayra uñtañanaka. Ukat kawkhanxa saraktan, ¿no? Uka, aka chakanat amtkasin. Kawkhanxa sistan. Inas jiwasanakax amuyusan, ¿no? Sisnax. Janis aka pacharux yurkasan. Jawkhamas utjaraki, ¿no? Kunatakikis kuna pacha pacha atsa. Ukpï chuymanakasiñanak. Ukpï amuyayistu, ¿no? Ukatpï aka chakanaxa akhamax, ¿no? Akham utji, patillanix utji, ¿no? Ukacha. Jaypï jiwasanakax jichhürunakan amuyxañasaxa, ¿no? A ver, kunjamsa aka markanakasan, ayllunakasan, aka jach'a markanakansa, kunjamsa uk amuyisna. Kawkhanxa, amtan nayrapachanakxa, ukhaxa kulirañjamapï. ¿No? Khitiñaw utix kunalayku, nayrürki nayax uñjaskayät, ¿no? Mä qillqatana. ¿No? Uka español jaqinak, uka tatakunanak purinkatan ukkhax, ¿no? Mä jaqirusatana, ya, wawam bautizañaw, sas, ¿no? Sutiyañaw, sutip uchaña, uka bautizo, sapxi, ¿no? Ukat janipï jupax munirïkatänti maynix. Ukat wawap katupxatana, kayitupat akhama. Ukatpï jawq'apxäna qarqar. Ukanak amtasinxa, chuymapï usustux, ukat sañjampï, kunjampunirak jiwasanakar achichilanakasarust uñjapxänsti, ¿no ve? Kunjampunirak uñjapxän aka jaqinakasti. Ukat jichhürunakanxa, jasakpï yaqhipanakax sapxix nayaxa mistisütwa, janipï sañ munapkitix nayaxa uka kasta jaqit jutirïtwa. Wali chakan jaqit saña. Uka saña. Ukat yaqhipanakax mistisüt sapxiwa. Jan ukaxa uka españolanakan allchhinakapan allchhinakapäpki, jupanakax jasakpï sañanakapax, nayax español uksa kastätwa, ukhamax, ¿no? Pero janipï ukham sañani, kunat ukhama. Jichhürunaka ukanakpï q'al armasiyañ munapxistu. Jani akanak yatiñas munapkitix. Jani ukanak yatiñas munapkitix, ¿no? Ya, ukat jiwasanakax kunjamsa ukarus sarna. Ichhax jiwasanakatix sañanix. Nayaxa originarioüt sañan, ¿no? Ya. Awkixas achichilanakaxasa, ¿no? Nayan, por ejemplo, ya, Iskanway uksataw. Ukat kulirapxiraki maynakax, ¿no? Jani ukham aytat sapxiraki. ¿No? Ichhas akham zapatun jay ukhamaxaraktasa. Akham sakun ukhamax. Ukhamaxtaxa, ukhamaxtaxay. Isisti, say, ¿no? Isisti. Ukacha jani, nax anchhichha akham isthaptasin, jay kunalaykutix aka chakananxat parlañataki. Ukxat ast'añataki, ¿no? Ukacha akhamatix aka jach'a markanakan sarnaqasti, ¿no? Jisk'achasiwix utjaskaki. Uñch'ukisiñ. Uñch'ukisiñ. Ukacha kunapachatix markaxa satxa, u akhamay isthapistxa, ¿no? Ukanxa janipï kuna khitis kamskitanti. Ukaxa nayax. Antes akham ist'at sariristu khit Ukax uñch'ukistaspa. Kunarak jupasti, ¿no? Kunarak amuyaspachas, ¿no? Sasa. Ukhamapi. Ukacha, ukhampi jiwasanakaxa, ukakas amuyumpicha. Aka chakan phunchaw amtkasinxa, jiwasanaka amuyt'asxañasa jay ukham. Nayrapach uñtañanxa, chuymaw usustu. Ya. Ukpi jiwasanakax jikthapxañasa, uka qhatanak jikt'asxañasa, uka qhatanak jikt'asxañasa. Ukatxa, kunjams jichhürut khaysarux amuyäxa. Jay ukham amuyumpipi jiwasanakax sarxaña. Ukacha kunapachatix qhatanaka jikthaptixa, ukax amuyt'asxañasawa, kawkhanktansa. ¿No ve? Kawkhanktansa, kuns jichhakam lurtanxa, ya, ukat jichhaxa, khaysarux kunjams uñtäxa. Uk yatichistu aka chakan phunchhapix. Nayrapach uñtxa, ukaxa inas kunayman, utjaspaw kusisiñanaka, utjaspaw llakisiñanaka, jachañanaka. Nayrapach uñtanxa, ukanak jikthaptayxtanxa, ukach kunapachatix jikthaptxixa, ukarupi jiwasanakax, uka mä, kunjämaktanti, ukhampach uñt'asxañasa, jiwasanakax. Qhipürunx, qhipürunx ukaxa k'ampikipxani. Qhipürunxa, ukxa, ya, yaqhaxani. Jiwasakas amuyumpipi sarantxañasa. Uk sañ munix, ¿no? Ukapï sañ munix. Jichhax kunapachatï uka qhatanak jikthaptxixa, ukaxa sistanpï: a, khititsnaxa, kawkhankasksa anchhichaxa, kunanaks lurawaytxa jichhakamaxa, ¿ya? Ukhat jichhaxa, nayra, jichhax qhipürunakatakixa, kunjama sarantxa. Ukañapay. Jichhürunakkamax aka chakanax aka p'itatanakana, sawutanakana, q'urawans uñstaski, Tiwanakunxa, waljapuni aka chakanax utjixa, jilata Francisco, ukhamaraki Cusco markansa, Isla del Sol markansa, Ecuadoranakansa, Iskanwayansa, niya k'uchut k'uchjamaya amayatatax aka chakana utjaskixa, jilata. Ukhama, jani aka aksanak, jan ukax khaysa Egipto, ¿no? Khaysa Camboya, siski jawksanakan. No, uka chakana, uka kunatsa ukhamapachax, ¿no? Uka jupanakan amuyupax kunjamachani, yatxtanti. Ah, ya. Iskir sarañaspay, ¿no? Ya, chati, naspaspaschi. Jiwasanakarxa, ukanapï amuyux achachilanakasan, ¿no? Uka chakanaxa, ya, chhaqañjamachisa, ukampitsa amuyt'añasa. Kunapachatix uk amuyt'añana, kunapachatix ninkharasasta, ¿no? Nayrapach uñtan ukaxa, kunaymananakaw utjaspaxa, ukat jikthapxtan ukaxa, ukax kunjams amuyt'astan jiwasa. Qullana. Ukapi qullana, pues. A ver. Qullaskaspa, maynipachpas qullaskaspa, markapachpas qullaskaspa, jan ukas ayllupachpas qullaskaspa, ukhamay. Jay, qullana sañ munixa, khititix mä jaqi, phuqat jaqi, jay. Phuqat. Qullana. Qullanaw. Jaq. Chiqpachaq. Ukax sañ munixa, chiqa. Ya, janiw, kuna, jani, jan k'achsiri, ni lunthatasiri, ¿no? Chiqapar kunsuñjiri. Ukatay, jichhürunakkama nay amtas jisknas, jichhürunakanxa sañakiw utjxchi. Jaqix lunthataskis, pero nayrax achilasanaka, awichanaka, tataxasa, mamaxasa, jaq uñtasaw sarnaqät yuqall, sapuni. ¿No? Jaq uñtasaw jichhax sarnaqäta, jach'atamaruw purxtax sasa, conoce jaqichas ukhasa. Uka jaqi, jaqi uñtasa saraña, wali askimpi, ukat khitinsa uka jaqi, jaqix, kawkir jaqi. Jani kawkir jaqi kikana. Jani kawkir jaqi, jani kusti qullan jaqi. Qullan jaqi. Uk castellano, kawkhan uka, kunaykitix uka castilla, amuyux sañan, ¿no? Rakasna amuyux así, hombre realizado sapxi, ¿no? Kunapachatix jach'a títulonaks kuna katuqapxi, jupanakaru sapxi, hombre realizado. Pero jiwasanxa, khititix amuykix jakawxa, ukapi qullanax. Ukax sañ munixa, nayrapachanxa, kunaymanaw jupampi, kunaymana lurawipasa, kuna sarnaqawipasa, jakawin, jakawin kunaymana jikxatasiniway. Jichhasti, uka qhatanakxa jikt'asiwayxi, ukatxa, yaqha kasta amuyumpis. Ukatay aka, conoce jaqixa, jaq uñtasa, jupanaka juk'ampis, amayatatxa, amawt'arxamay tukxapxi, ukatay jiskisiña utjxpachänax, ¿no? Este, jach'atäta sas, ¿no? Este, jilata, kunjamaksa amuyt'ayitasma, akhamankakta sas, ¿no? Ukhamaki wawanaka sarnaqi, akhamakirakiw kunas utjawin sas, janiti. Ukhampi. Uka, ukpi sañ munix qullanax. Aymar laxninas amawt'asaptana. Ya, nakanxa qullana. Ukapuni, jilpachapnaqatax. Jilpachapnaqatax, qullana. Ya. A ver, jilata, jumaxa qhichwa yatiraktawa, jilata Francisco. A ver, ukawjitata kuntix anchita aymarat amuyt'atäkixa, ukxa arst'awayarakiñäni qhichwata, qhichwa, este, parliri, arsuri, uka runasimi. Arsur jilanakataki. Ya. Ñawpaqta napaykurimuykichis, munasqa wawqipanakuna, imaraykuchus kay wawqi Rubén, paywan rimararichkayku imachus kay chakana chay raymimanta. Ñuqanchis yachanchis, ¿no? Musuq wataqa qallarin kay 21 de junio chay chhikamanta. Chaytataq kunan kay tatakurakuna chaykunaqa, paykuna churankuqa San Juan, nispa. Chaymanta chay tukuy imata ch'arqusqata chay churapunku, hinaspa manaña yuwapunchis sumaqta. Hinallataq chay tarpuy qallarichkanqa chhikapas chay Virgen Natividad, hinata churxatapunku, ¿ya? Chay imachus chay t'ikacha raymi nisunman chayqa, chay maypi hayk'aqchus chay sarapas parwayuchkan, papapas t'ikarichkan, ima uqapas t'ikarichkan, hawasapas t'ikarichkan, chhikataq ñuqanchis imata ruwanchis, a ver, ¿ya? Virgen Candelaria nispa tatakurakuna churxatawanchis. Chay chhikakunapiqa ñuqanchisqa ch'uwaq purinchis chay imachus chakranchiskunata. Ya, chayqa mana imatapis yachananchu ayki chay Virgen Candelaria, carnavalchu, mana chaykunata. Ya. Chhikamantataq kapun kay watachu. Watachupaqa ima niytataq munan watachu? Watachu niyta munanqa pichus watayuq, chaytam niyta munanqa. Ima horas chayqa apthapikunata qallarichkanchisqa, chhikapacha chayta yuwarinchis. Chaytataq Semana Santa nispa churxatanchis, ¿ya? Chhikamanta hamun kay chakana raymi. Chakana raymi imataq? Chay taripana, tinkuna niyta munan, ¿no? Chay kay ch'ullunchiskunapi, chay pala ch'ullupi kanpuni kayqa, ¿no? Chakana kaypi, tukuy ima punchunchiskunapipis kan, kay chalikunchiskunapis kan, chay qhatakuna, ¿no? Qhatakuna tinkunku. Ya. Ima horas chay qhatakuna tinkun chhikaqa, niyta munan, ima waqaypis kanman, ¿no? Pasaypiqa, mana chayqa, kusikuypis kan, chayqa tukukulla, niyta munan, ¿no? Ima horas chay tukukunqa, chhikamantaqa waq yuwaywan qallarisunchis, ¿no? Ya, waq yuwaywan qallarikunanchis. Chayta niyta munan kay chakana raymi. Chakana raymiqa ma chayllachu, ¿ya? Hanaq pachamantapas, kay ukhu pachamantapas tinkullantaq, ¿ya? Tinkullantaq kay pachapi. Chayta niyta munanqa, maypichus kanchis ñuqanchis, maypichus kunan taripakunchis, chayta niyta munan. Kunanchus taripakunchisqa, chaymanta chay hamuq p'unchaykunapaq imaynamantachus qhawarinanchisqa, chayta niyta munan kay chakanakunaqa. Chayta, chay raymita kunan p'unchaykuna ñuqanchis yuwachkanchis. Manam chay Señor de la Cruz ninku. Chaykuna chay tatakurakuna apxatawanchis ñuqanchisman. Ma chayta, chayqa ma allinchu, ¿no? Chay imatataq ñuqanchisman chayachiwanchis? Ujyanata, maqanakuykunata, chay imaykunata. Chaykunaqa ma ñuqanchispaq. Ñuqanchispaqqa yuwarikunanchis kunan p'unchaykuna hinaqa, kay musuq wata hamunankamaqa, ¿ya? Chaykuna tinkuchinanchis, ¿ya? Ichapis ñawpaq p'unchaykunapiqa llakisqa karqanchis. Chay llakiykunaqa tukukapunqa. Tukukapunqa, chhikamanta ñuqanchisqa tukuchinanchis chaytaqa. Chhikamanta waq yuwaywan puririnanchis. Hinallataq, ichapis ñawpaq p'unchaykunapi kusisqapis tarikurqanchis, chaypaq ma yuwananchischu wiñaypaq kasqanta, mana chayqa, chayqa tukukuqlla. Chayta niyta munan chakana. Chhikamanta, imapachachus chay qhatakuna tinkupunku chhikamantaqa, ñawpaqman waq yuwaykunawan, waq ruwaykunawan, y chayta, chay hinata qhawarispa puririnanchis. Chayta niyta munan. Chaykunaqa tukuy kay awasqa, chay pananchiskunapaq awasqankunapi, hinataq imachus simp'asqakunapipas, hinallataq kay ima ch'iqchikunamanpis churanchis, chaykunapipas taripakun chayqa. Chay qhawarinchispuni, ¿no? Chay qhatakunaqa astapuni chay tinkushanku. Ichapis ima horas chay tinkunkuqa, chhikamantaqa waq yuwaywan qallarinanchis. Chayta niyta munan. Pachi, pachi, wawqi Francisco. Ay ukhamatwa, jilanaka, kullakanaka, aruskipt'ataski jilata Francisco Quispe Chambi paypach aruta, ¿no? Inas jiwasa parlaraksnay qhichwat castell arut, sas saskayatni. Pero aymarampita, qhichwampitwa jach'añchañanaktanwa, jilanaka, kullakanaka, ukatwa aka wakichäwisa aymarata mistutaski, ¿no? Ukhamarusa inasa, jan ukasti, paypach jilata Franciscojama yatiñasa wakisispana. A ver, jilata, ninkhar qalltanxa saskayätan aka fiestas patronales, ¿no? Anchitasa qhichwanxa ukapach jist'askta. A ver, kamsasasa jilanaka jist'awaysnan, a ver, kunamsa amuyt'aysnan, ampi. No, wali suyataynas ayllunakasanxa, ¿no? Phista, inas jilata phist pasansta, ¿no? Inas waljaninaka phist pasanipxi, ¿no? Nayrax cabeza satäna, cabeza pasantani, sas, ¿no? Kunanakas jach'a mayor, sas, sas, Alphiris. Alphiris, sas, sas, walja sutinakapuni, kunayman ayllusanakan utjawayixa, ukata, a ver, aka catolicismo, ¿no? Uka qhanaski, fiestas patronales, uka patronan fiestanakapay, ukay sañ munix qhanpachan qhaniti. Jilata, a ver, uka tuqitay mäkitam amuyt'awayañäni markachirimpi, jilata Francisco. Kawkhanxa sistanti cultura. Cultura saw. Ukatxa, ya, jiwasan saräwinakasaw. Hasta phunchha amtañaw fiestaw kuna, isax, akax Tata Kurusan fiestapaw, ukxar Espíritu juti, ¿no? Kawkhanx llakisiñjampi, ¿no? Uñjtan ukanak ukxa. Ukatx culturasaw sapxtan. Mayjusa amuyt'añasa. Umaña, machañaxa jani culturasäkiti. Jani jiwasan sarawisäkiti. Q'al uraspisañkama, jiwañkam machaña. Jani jiwasan sarawisäkiti, ¿ya? Thuqunakasasa llapan kanpi, ¿no? Nayrapachanaka jani jichhürunakamxa kuns thuquntxapxäkin, jani kuna. Ya. Thuquña, ya, inas walïchi, pero machaña, ¿kuntakis ukhamax aka español q'ara jaqinaka, kunats ukham jiwasanaka lurajapxistu? Ya. Kunapachatix jupanaka purinipkänxa, ukhaxa uñast'apxatanti alcohol, ¿no? Achilanakasaruw. Achilanakasa consumasipxän. Yaqhipanaka sapxaraki, ¿no? Aka Qullasuy markanxa, Tiwanakutpacha, hasta inkanakas, kawkhachaqan machañax utjapunïn, sapxi, ¿no? Ukatxa amtañarapi ukxa. Khitinakas umänxa k'usxa, ¿no? Jani taqinïkänti. Jan ukasti khitinakatixa, ya, khitinakarutixa uka umañapatak churatäkän, jay ukanakaki. Jani taqinix, ¿no? Khitinak, por ejemplo, amawt'anak, señor, yatirinaka, jupanakaki. Ya. Ukatx k'usax walja kasta k'usax utjchix, mayax k'usax. Animaya que ma kasta que quita. Machantayir k'usax yaqha, ¿no? Ukat alaqum jatañ k'usax yaqha, ¿no? Ukhamächi, ukatxa. Ukpï kawkhan uk uñjapxän español q'ara jaqinakaxa, ukatxa, ya, al indio hay que tener borracho. Hay que dar alcohol. Alcohol. Sasa, pero jupanakaxa uk churapxixa, ¿no? May amt'aya, mira, llakisinjama khaysa Iskanway uksa markanakan, ¿no? Ya. Kawkhanakans patronanakan utjän uksa markanxa, Chuma, Ayata, Awkapata. Ya. Chumanxa, Ripper, Los Ángeles, Larrea, todo, taqi ukanakapi patronanakän. Ayatan ukhamarak Encinas, Monroy, Bustillos, Burgoa, jupanakax patronkamaki. Ya, ukat Awkapatan ukhamaraki Gil, Molina, Villegas, taqi jupanaka, ¿no? Ergueta, ukanaka. Ukham. Ukacha kuns jupanakax, kunapachatix kuna fiestas patronales sapkixa. Ya, por ejemplo, Chuman sañan, ¿no? 15 de agosto, jay ukax Asunción sasa sapxixa, ¿no? Ukax kunjams lurapxixa. Mä patronaw purix, ¿no? Utja mä kam jiwaskas jaqin, jichha jaqin, ¿no? Ukaruxa. Kunas sutimax, sipï nayraqat. Ukat jupax sipï, nayaxa Kispït, jan uka Apankït, jan sapxi, ¿no? Ah, khitins papitumax. Ya, tú. Ukana, nan awkijax. Achachilamakur, kuna sutinis. Ukana, ah, nayax junt'ayat. Si. Ya, kunats, ichax. Warminïxtat, kasarätat. Janiw, si. Juchan jakasktax. Kasarañamaw. Qharürpach kasaram, tatakuramp. Yuqajawa capitán, phuchaxax abogado, jupanakaw padrinöpxän jumat. Mä palat alcohol, jawas churi, ukatxa, kasarsuyapxi. Ukatxa, qhipüruxa sapxixa, hijito, si, ¿no? Hijito, akax uraqix, ukan chaxt, ak jumaru jaytam. Kutis galos pasa ukhama ukan hasta irnaqt'askix patronatakix jichhürkama. Uka kasta, uka kasta. Thakhi, jupanakan thakhipa uñstayasawayapxi. Ukhama utjchi. Ya, ukat uka fiestas patronales sañäni. Ukanakxa, janipï akch'as jiwasanakar walt'aykistuti. Ya. Machaña utji, jan amuyumpi lurtanxa uka kasta phunchhawinakxa. Ya. Kuna Virgenawa, Tata Santiagowa, Virgen Mariawa, Virgen Concepcionawa, Virgen Candelario, kunawa, ¿no ve? Jan amuyumpi. Kunjamsa, amuyt'as. Amuyt'ans. Ichhakamas najitasi kamsañ, pues, Virgen Concepción, Candelaria, kamsañ munpacha, ¿no? Ya, ukat. Kawkhatsa kuranakax, uk tata kuranakax apspacha, no sé, kawkhatxa ukxa, jiwasanakar apnaqañataki. Jiwasanakar qunt'asipxañanakapataki, jichhürunakan. Na amtasirakpï, a ver, kunjampunïchpachaxa jilatawa, khititix operador, pa amtayansan. Nan tataxa akham sirïx, uka patronanakaxa, ya está, jumas kun janit jaqïktasti, phist pasamaya, sas, ¿no? Pa, nayra, este, anchita ayllunakanx taqi hacienda uka ayllunakanpun utjatänax tinta uta, sas, ¿no? Tinta uta, uka tinta utaxa, uka patronan tinta utapatän. Ukanx nayraqatpachxa alcoholapuni utjäna, cigarro. A, naya mayt'ama, si, ¿no? Akax pajawaxa, kumpiw pasäta, kuna ch'amarakïstan. Jun jamakiraki paschaxa, akax, ¿no? Y akax, este, sesto cocaxa, sas, ¿no? Akax cigarrosa. Ukañ nayraqat churirïtäna, ukhampï tataxa sawaytux, ¿no? Ukat yasta maynix, ya, patrón, walikpun uk churistaxa, sas, wali achikaskix, ¿no? Ukat yasta mä phaxsi pasxi, pä phaxsi, kimsa phaxsi, pusi phaxsi, este, kut'ixtay, uka manu, manüstaxay, ¿no? Kawkhatsa kut'inix jaqix. Ya está, janix ukhaxa mara achukixa utjchix. Yapu lurañaruki. No, yasta, yapupanak lurayasipxi, uywanakap awatita. Ya, ukham phuqhita, sas. Ukham phuqhita. Yasta, janitix phuqhixa, yasta, ukhama uwijama utjaskaraksa, qarwama utjaskaraksa, uk patronatakiw aytän, juk'ampi puyrirstayxapxirïtänx, yasta. Ukhamay q'al apthapxapxirïtän, ukhampï naruxa cuentawayarakitux. Walikipuni jilat, kunampkunas phuqhacht'añ utjaspa uka tuqitxa, jilata Francisco. A ver, sañäni jiwasanakan ayllunakan, markanakasan jakasir jila kullakanakaru. Amuyasxañäni. Ya uka kuna phunchhawinak uka fistanaks pasas, virginach, tatach, tata Santiagoch kuna, tatach, kawki mamach kunachis, ¿no? Amuyumpi lurxañäni phunchhawinakas. Amtasiñäni phunchhawinakasatxa, pero kunjamsa achachilanakasax lurapxän jay ukham. Waynanakas uka kasta amuyumpi sarxañasa. Jichhürunakanpï, ya, kun, ya. Este, bancot maysusipxi kuna, ukham phist lurapxi, ¿no? Ukat jiwasanakarux juk'ampipï aynacht'ayistu. Janiw nayrar sartaykistuti, chiqansa. Janiw nayrar sartaykistuti uka, kunakitix uka fiesta patronal sata, ¿no? Ichax jupanak pura uñch'ukisiñat, ¿no? Ya, tal vez, bueno, pues, phist pasantix mara, naya juk'amp mejor pasantäx. Ay, pä wantamp, sas. Pä wantamp, ya, apasini, yaqhax kunanak, fusilinak kuna, no, jay ukham amtawimpis sarantañax janipï walïkiti, ¿no? Ukacha uk sistanxa, jila, ichhasa wayna tawaqunakarusa, ukxa amuyumpi kunanaksa luraña. Amuyumpi jilanaka, kullakanaka, lurañäni, aka jichhürux aruskipt'awayaptan aka chakan, chakaña. Uka phunchhawitwa, uka jikthaptawi, ¿no? Tinku, sistaxaya jilata Francisco, uka tuqitwa aruskipt'awayaptan, ukhamaraki ukaxa, taqi ukanakaxa, jichhapachanakanxa, aka fiestas patronales ukarukiw uñtayatäxatayna, ukanakats amuyumpi wakt'ayaptañäni jilanak kullakanaka, ukham sasinwa tukt'ayawayaptan aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa, ay uka wakichäwimpi. Jikisiñkama jilata Francisco. Waliki jilata Rubén, jikisiñkama, tinkuñkama, waprupanakuna. Tinkuñkama.